ए छोरा, दन भर कई मोबाइल में देखे? उठी जा रे, उठी जा, नी तो अरे दऊंगा थूणा री ने माथू लाल कर दूंगा थारू। यो मोबाइल रो ठिपड़ू फोड़ी ने फेंकी दूंगा। अरे यार, मैं रील बना रहा हूँ, थोड़ा मोबाइल में काम कर रहा हूँ। मैं फेमस हो जाऊंगा, स्टार बनूंगा, स्टार। लोग कई एक सेल्फी लेवा ने आवेगा अपने यहाँ। हाँ। अरे यार, कुड़ा रे कई काम कराओ मने, हैं? सब काम ए टू जेड, सब मोबाइल ते वेगा, मोटर चलानी, लगाई ने सब। मानी जा देख, मानी जा, उठी ने रोटी देवा चल जा कुड़े। ढंडा रे सारो लाणो है, बरसी लाणी है, भूखे मर रहा है, न्यूज बन जा, ने वो पोटा पड़या, होरी ने फेंक दे। अरे माँ, मैं स्टार हूँ, स्टार। हाँ, मैं स्टार से गोबर उठाऊंगा क्या, स्टार? अरे, मु कई जाणू, यो गोबर ओबर उठाई ने फेंक दे, नी तो थारो गोबर निकाल दूंगा। अरे, उठी रो कि नी उठी रो, नी तो उठू फेर मु। बस 2 मिनट, 2 मिनट में सब पोटा रोटा सब लाक दूंगा मु। 2 मिनट रील बणई लूं मु। लो, 1 मिनट मोबाइल पकड़ लो नी, मु रील बणई लूं ने फेर बाद में बोलजो मती, मु रील बणई रूं। नी, नी, आ पकड़ता पकड़ता रील बणाता तका। बणई लो ने कर्या करो, गोबर लाक दो उठी ने। अरे यार, बस 2 मिनट का तो बात है यार, 2 मिनट पकड़ लो नी। फेचू है नी, मु पाणी नानी ने गोबर ने ढंडा रे बरसीन सब लेऊंगा, खाली 2 मिनट पकड़ लो। यो ऐसा नी मानेगा, अड़ी रू तो कही है कि अबे इलाज करनो पड़ेगा। ला दे मोबाइल। यो गानू सेट कर दीधु है मैं, ने खाली बटन दबाजो, मु कहूँ उन टाइम, हाँ, ने बोलजो मत इसमें। हाँ, मु कहूँ उन टाइम बटन दबाजो। हाँ, ठीक है, जो इशारो कर दीजे मने, बटन दबा दूंगा। हाँ, दबाओ। डिंक चिका, डिंक चिका, डिंक चिका, डिंक चिका, या। ये ले। अब बनाएगा रील। बस, अब बंद कर दो। मम्मी, मम्मी, मेरा मोबाइल दे दो मम्मी, मैं जा रहा हूँ बरसी काटने। हाँ, जा, चली जा, जा, फेर दूंगा बाद में, फेंकी दूं तो। मम्मी, सुन तो सही। अरे, अरे, महंगो मोबाइल थो, फेंक मती, मु जाई रहो मु, गोबर पोटा लाकवा ने जाई रहो मु। हाँ, आई ने लूंगा, नी तो दूसरा मोबाइल लूंगा नयो। मम्मी। हाँ, चल जा, जा, कुड़े जा, ने भारो लई ने आ पेला, ढंडा खाते, फेर दूंगा मोबाइल, अबे कट नी दूं, वही इलाज थारो बढ़िया। अरे यार, दिमाग काम नी कर रहा यार, पेला ये सब लई ने आना पड़ेगा, भरन भुरिन सब, सब हगरी मेहनत पाणी में चली गया।